Bonu Arfiu, bellu me, ti senti mali? Ca vai e ti chiamu u duttori, bellu me, ca ora tu chiamu, eh. Bongiornu, duttori. Duttori, pi cortesia, fujiti a casa mia ca nd'haiu a Arfiu ca mi staci murendu. Ura sta chi peri all'ariu. Ca se mori Arfiu, fazzu i telegiornali u parranu pe na settimana, a reti unificati. Si calmi, per favore, si calmi. Adesso andiamo a vedere di cosa si tratta. Ma questo Alfio chi è? E cu è, duttori, cu pò essiri? U ciucciu meu, ca ora sta chi peri all'ariu, maru sbenduratu. Il ciuccio, comu lu chiamati voi, duttori? Ma visitiamolo, dai. Ma guardi che il suo ciuccio non ha niente di grave, è solo qualche disturbo intestinale. Ma, duttori, non criu ca u ciucciu c'è zumbivi, non è chi capitau di chiri acqua bomba, comu la chiamanu ccà, dei supermercati chi mentanu acqua co gli ziri. Ma cosa va a pensare? Adesso io le prescrivo una ricetta, corra subito in farmacia e dopo ritorna nel mio studio, così le spiegherò tutto. E va bene, duttori, datemilla ca vaiu a spedisciu. Duttori, ma chi mi desi ccà a farmacista? Tri missili, chi mi ordinastivu ccà? Ma quali missili? Sono supposte, dai, non drammatizziamo. E supposti tantu ranni, non vidi ccà ca una, a cchiù granni, esti quantu nu fiascu di litri, ca comu fazzu? Vabbè, ma il sedere del ciuccio è diverso da quello umano, no? Speriamu pe mu sa pigghia, duttori, ca comu cumbinu se no? Comunque, lei deve usare questa posologia. Deve mettere queste supposte. La prima, quella piccola, la metta oggi stesso. La seconda, quella più grande, la metta domani. Però leghi bene il ciuccio prima, altrimenti può scappare. La terza non la deve usare assolutamente subito. La usi in caso di emergenza. E va bene, duttori. Fazzu comu diciti vui, speriamu u Signuri mu m'a manda bona, cu amaru Arfiu meu. Eh, vabbè, è quello che bisogna fare per curarlo, bisogna farlo, no? Duttori, cumbinai nu guaiu, cumbinai. Quale guaio? I supposti i usai tutti i tri, i cunsumai tutti i tri. No, ma la terza non doveva essere usata subito. E fermati ca vi spiegu, duttori, vui iti troppu fujendu. Quannu ci misi a prima, comu dicistuvu vui, u ciucciu nnacava a testa e muvia a cuda. Si pari ca si senti megghiu ceru. Eh, già, si vedeva che stava meglio, sì. All'indumani, quannu ci misi a secunda, mi sperdia mu taccu u ciucciu. Ah, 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 ha fatto male. Si leva 'n terra, duttori meu, e pigghia na currenzata fujendu. Ma la terza non l'ha messa, perché solo in caso d'emergenza bisognava metterla, no? Non l'ha usata la terza. A usai, duttori, deppi. Come l'ha usata? E l'eppi a usari. E non le avevo raccomandato altro. E cosa ne ha fatto di questa terza? Duttori, non eppi mu a mentu ieu, fuju u rivoccu u ciucciu.